Pronto, qui officina meccanica, porta la tua macchina ma 't garantiss nen che te la range, come posso aiutarla? Ciao, son Christian! E son content për ti! E vava ciamete se pava portete la màchina a fé 'r tagliando. O l'é già ora! I l'hai fé 30.000 chilòmetri! E còs t'hé da feje? Lo sai nen, devi dimlo ti. E mi che cazzo në sai, la màchina a l'é toa. Ma se j'hai dite che son Christian! Sì, ma nen che conòsso le màchine 'd tuti ij Christian, né, tupin! Ma se 's conossoma da na vita, son il piemontese moderno! Ah, e 't pavi dimlo prima, Dio 'n fa la braca, come a l'é, tut a pòst? Sì, sì, grassie, ti? E la foma andé come fan tuti. Bravo, bravo. Sa, alora t'hé da fé 'r tagliando a la màchina? Sì, quandi peuss portetla? Ma varda, për mi quand veuri, basta ch'o sia nen lùnes, màrtes, mèrco, giòbia, vënner o saba. Alora 't la pòrt nen. E alora còs 't ciami a fé? Ma se j'é nen un di che peuss portetla! Diao, dumìnica còsa l'é-la? Sì, va bin, ma 't pòrt nen la màchina dumìnica. A mi ti 'm disturbi pa, no! Ma 'm disturbi mi! Ma se t'hé un cazzo da fé, va, frusta cadreghe! Sì, certo. E 't ven-i sì, foma na bela carn a la brasa, doi bote 'd vin, un pò 'd formagg. Ma ant l'oficin-a? Diao! Ma figurte un pò, va! Ma sì, 's ficoma là ansima al bancon, dausin a la mòrsa, butoma na toaja. Doa, landi 't è cola tòla d'euri brusà? Sì, pròpi lì. Ma pientla lì, va, 'd fé 'r fòl, disme quandi peuss portete sa màchina, va. A mi fòl l'ha peui mai dimlo gnun, né! Vabbè, stava schersand, eh. E ben, con mi së schersa nen, t'hé capì, vërgnòch? Ma rabite nen për lò. Tu, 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 tu. Oh, l'ha dame giù 'l teléfono. Tu, tu, tu.